Logut. Okta, guokte, golbma. Okta, guokte, golbma. Galle logu leat? Galle okta leat? Galle guokte leat? Galle golbma leat? Galle čáhppes okta leat? Okta čáhppes okta. Galle rukses guokte leat? Golbma rukses guokte. Galle ruoná golbma leat? Guokte ruoná golbma. Galle rukses okta leat? Galle ruoná okta leat? Galle čáhppes okta leat? Galle rukses okta leat? Galle ruoná okta leat? Galle čáhppes okta leat? Galle rukses okta leat? Galle ruoná okta leat? Galle čáhppes okta leat? Galle logu leat? Hvor mange tall er det? Galle rukses logu leat? Galle ruoná logu leat? Galle čáhppes logu leat? Galle rukses okta leat? Galle ruoná guokte leat? Galle čáhppes golbma leat? Ollu lea guokte plus okta? Ollu lea okta plus golbma minus okta? Okta plus golbma minus okta. Ollu lea? Ollu lea guokte minus guokte plus golbma? Guokte minus guokte plus golbma. Ollu lea? Ollu lea golbma minus guokte plus okta? Golbma minus guokte plus okta. Ollu lea? Okta, guokte vai golbma? En, to eller tre? Okta, guokte vai golbma?